Aanii, aanii kina wiya, aaniish naa gegii kina wiya? Some responses to miigwech. 25 responses. Bezhig, enh. Bezhig, enh. Niizh, nahaaw, ahaaw. Nswi, ahaaw goda, ahaaw goda. Niiwin, gii-bi-zhaajig, gii-bi-zhaajig. Naanan, ahaaw naagaj, ahaaw naagaj. Ngodwaaswi. Gabiindaaganaawan, gabiindaaganaawan. Niizhwaaswi. Naajda wendezan, naajda wendezan. Nshwaaswi. Nahaaw miigwech niijii. Nahaaw miigwech niijii. Zhaangswi. Aanii gonaa iidig, aanii gonaa iidig. 10. Enh, nahaaw niijkiwenh. Enh, nahaaw niijkiwenh. Or niijkiwenh. 11. Eshpin go kidin. Eshpin go kidin. 12. Mii go genii. Mii go genii. 13. Genii gwa. Genii gwa. 14. Manj go pii. Manj go pii. 15. Minawaaze. Minawaaze. 16. Mii minik. Mii minik. 17. Minose. Minose. 18. Enh, mii iw. Enh, mii iw. 19. Ishpi naanan. Ishpi naanan. 20. Maayaam. Maayaam. 10, 20, I mean. 21. Dakitse. Dakitse. 22. Aapji gwa nishin. Aapji gwa nishin. 23. Baamaapii. Baamaapii. 24. Baamaapii miinwaa. Baamaapii miinwaa. 25. Baamaa dash. Baamaa dash. Gzaagin. Gzaagin. That's my favorite one. Gzaagin. Ahaaw, chi-miigwech kina wiya. Shpi naanan. Baamaapii.